Nambegipa ia somaina dingtangmancha anga salgini Pako, jokatgipa Gitel Jisu Kristoko lak lak mitela. Unan rasong mitelani jringjrotni jringjrotna ong·bachina. Ia re·mikkangna chingni janggi, ka·tong, gisik, biljak, cholon bialangkoba, skaro namnikai ia noktang mondolikoba Jehovani jakon pakwata. Dake re·mikkanganio Jehovan skang skang dilchina, ja·manchi salgini Pa·an rakkigipa ong·china. Indake ia somaio dingtangmancha ia videoko watatna niksoenggipa aro ia videoko nisoenggipa sakantiko Gitel Jisu Kristoni bimingo rimchaksoa. Sakantina bang·bea patirang ong·china. Indake ia videoko watatna anga tanggipa Gitel Jisu Kristoni bimingo anga bi·e ra·chengna. Salgini Apa, rasongarigipa, nambegipa ia somaini bakna lak lak salgi Apa nang·ko mitela. Je ia somaio nambegipa nang·ni a·gilsakona watatgimin kattarangko a·gilsakna watatskana sienga. Sakantina ian patiani aro namgipa katchani ong·china. Pilakkon Jehovani jako pakwate ia videoko watatna mitele bi·a. Amen. Indake nambegipa, ia somaio an·chingna kan·dikgipa sal ong·a, aro an·chingko, an·tangni manderangko a·ni ki·tik brioniko an·tangona rimdona aro rimnapna sienga. Uni gimin da·alo an·ching ia bon·kamgipa salni sakantian uigen. Indake iako a·gilsakna mikrakatna gita Isol Malaki odai 4-o Elija katchinikgipako watatgen ine ku·rachakaha. Indake ia Elija katchinikgipani kattarangko jako ra·e aganchina gita angna on·skanigimin, anga ia kattarangko a·gilsak gimikna watatskaenga. Unigimin ia kattarangko knasogipa sakantina Isolni Jisuni bang·bea patirang ong·china. Anga bi·a aro mol·mola. Indake Sastroko poraiatna, maina ia a·gilsako an·chingko rim·gopenggipa Babilonni bilrang. Maina iara Babilonara salgiona ong·ja. Unigimin an·chingara ia Babilonni rim·gopako man·tokaha a·gilsak gimikan. Unigimin da·alo Babilononi ong·kate an·chingara Isolni be·begipa toromona ong·kate nape tarie namplate dongsochina gita an·chingna mikrakataniko, kattarangko watatenga. Indake an·chingna Parape·a odai 18 pod 4-oni pod 6-mangko poraiatgen. Na·songde ia gimikko subject-ko bon·e poraiode pilak nigimin nikna man·gen. Unigimin anga iako poraiatna, indake pod 4-oni, aro anga salgioni gipin ku·rang indinako knaha. Uoni ong·katbabo, o angni manderang, maikai na·simang uni paprango bak man·pajawa, aro maikai na·simang uni dukko man·pajawa. Maina uni paprang salgi gitotaha, aro Isol uni toromi ong·gijanirangko gisik ra·aha. Uni on·aha gitan una on·skabo, aro uni dakanirang gitan una dunagni dakbo, uni ringchakanio ua brin suaha. Uano una dunagni brin subo. Ia Parape·a odai 18 pod 4-oni pod 6-ona an·ching poraie nikna man·enga. Maina ian toromi gita nikenga. Indiba uan toromi ong·ja. Maina iade Isolni niamko gale, an·tangni niamko on·skae maniatahanigimin uade dal·gipa Isolna daito ong·a. Aro uni indake kragija dakanigimin salgi gitotpilahana uni paprangara. Unigimin angni manderang uoni ong·katbo, maina uni paprang salgi gitotaha ine aganenga. Maina uni toromi ong·gijanirangko Isol gisik ra·aha. Toromi ong·jachim uade. Indiba uade mite manigiparang ong·achim. Indiba uamangara badinggiparang ong·a. Maina Sastro an·chingna seani gita, Ezekiel odai 17-o seani gita, iko porainibo, maina uara badinggiparangsa ong·a. Badingnasa bisongde songsarekming aro Kristianming nangrimate, iako rim·gopna nisa, kam ka·na nisa, bisongde badingna nisa iako kam ka·aha. Israelni bitchriko ra·ange, indakemna a·gilsak gimikko ua rim·gopaha. Uni gimin da·alo gnigipa Babilononiko rimongkatanina Isol jakko snilenga. Aro Isol an·tangan da·o gital, salgi gital a·aode, an·tangan Jehovan raja ong·e sason ka·ginok, aro gipin jatrang dongjawaha, unon da·alon bon·toknok. Unigimin an·ching Isolona katnape, Jisuna katnape, uni be·beni niam kattako ja·rike, an·chingara namplate tarie donggenchimode, an·chingara namgipa janggi jokaniko man·pagen. Ong·jaode an·ching an·tangtangni janggikon man·rikjawa, gimatgen. Isolni ka·saaniko an·ching gimatgen. Unigimin, da·alon na·simangna somoi salrangko man·enga, tarichina. Isolni aganatgipa kattarangko da·al poraiatna sienga. Na·simang knasubo, bang·en watatengjok aro bang·e watatna nangenga. Maidakgipa kattarangko Isol watatenga, Jisu. Aro a·gilsako maikai tarina nanga, iako knae ra·suchimbo. Ian bon·kamgipa salo, na·simangna Isol ka·saesa ia niam katta, salgini niam kattarangko watatenga. Unigimin iako knae ra·bo. Gitel Isol agana, ong·gija niamgri, bebe ra·giparangko balpakangna siengaha, ine Gitel Jisu Kristo agana, nebo. Ong·gija niamgri, bebe ra·giparang maikai an·ching salgiona sokna man·gen. Rom odhai gnio sisoenga, niamgri pap dakgiparang niamgrin gimagnok, ine aganenga. Niamni ning·o donggiparangkoba niamchin bichal ka·kugenna. Niamni ge·etanirangko maniama manija, rakkiama rakkija, iakoba bichal ka·kugenna. Niamni ning·o donggiparangkoba. Niamkode knae dongaino on·jahana. Niamko manigiparangko toromi ingen. Iakosa salgio jokatgenna. Maina ian an·chingna kakket aro bebe ong·a, Rom odhai gni segipa. Indake nokna senga. Unigimin da·alo an·ching mikrake tarie namplate dongsupabo. Aro poraiatna Gitel Isol agana, nang·ni kosako Isolni rasong teng·dapgen, ine Jehoba agana. Ia, maina angni ia kam ka·atanio, angni na·simangna aganprakatanio, pilak kam ka·anio, Isolni rasong sango teng·dapgenna. Isolni rasong teng·dape, Isolni kamko ka·na bilakatgen, Isolan, Jisuan. Anga uamangni agangnikosa aganatenga, tarignikosa tarienganigimin, bilake uni rasong biljakrang teng·dapna sienga. Unigimin an·ching ia a·gilsako pangnaba Isol an·tang re·bae na·simangna agangenma, aganjawa. Chasong prakprakon Isol an·tangni manderangko, katchinikgiparangko ba skigiparangko ku·patiarangba watate an·tangni manderangko Isol tarironga. Indake da·oba bon·kamani salna na·simangko mikrakatenga. Gitel Isol agana ka·sara angni jonggipa, angni chitti siatanio, angni re·anganio anga nang·ona ta·rake sokanggen, ine Gitel Jisu Kristo agana nebo. Ia chitti siatengjok ta·rake bini chitti siatanio, angona ta·raken sokbagenna, ia a·gilsakona. Unigimin, ian rimdona, walni ong·natengjok. Unigimin, an·chingara da·alo tarisujaode, an·chingara rimdoako man·pajawa. Aro an·chingara ia a·gilsako gimariken, a·gilsako gimarikode, an·chingara salgiona napna man·jawa, aro norokosa dongna nanggnok. Maina Isolde, niam katta baksasa re·bagenna, niam katta baksasa tususae, niamni gita, kattani gita, ge·etani gitasa biade re·baenga. Unigimin niamo donggijagiparangde mamung saloba jokatako man·jawajok. Gitel Isol agana a·gilsako angni mikrakatanina gisik pil·e, an·pile dongsugipa an·senga ine aganonga. Ine Gitel Jisu Kristo agana, hoe. Jemangan da·o Isolni mikrakatanina simsake tarie namplate dongsuachim uarang an·sengana. Maina Isolni re·bani songnok sepangaha. Indake Gitel Isol agana na·simang ka·ako chi·a aro chi·ako ka·a daka, ine Gitel Jisu Kristo agana, nebo an·chingna Baibeloba agan bibia. Isolni niam kattan an·chingna chi·gipa, jakkaltogipa, ringtogipa, cha·togipa ong·achim. Indiba iakode ka·a dakskae galenga. Aro ka·gipa, ringna man·gijagipa chikosa an·chingna ringskana pangpleke on·skaenga. Ian an·chingna mai rongpli dukni ong·a. Uni giminsa Isol iano agana, na·simangara ka·ako chi·a dakskaa, chi·akoha ka·a dakskae gala, ine aganonga. Chi·gipakon galenga, ka·a dake, aro ka·gipakoha chi·a dake manderangna on·skaenga. Ian an·chingna salgio ong·jawa. Aro ringe an·ching chu·sokgipa ong·na man·jawa, ine an·chingna iano mesokenga. Unigimin an·ching namgipa janggi tangani salrangko man·chongmotna nanga. Aro an·chingna namgipa pattianirang ia Niam kattachi ong·chongmota. Gitel Isol agana, O a·gilsakni gapani pilakan nang·ona pilatako man·gen, ine Jehoba agana. Nibo, a·gilsak je je gapengachim, ua pilakan angona pilatako man·genna. Angona, maina angara Jaion Watata Daudni singhasonko rikenga, nampilatenga, unigimin unonasa pilatako man·genna. Uade darangonaba re·angjawa, darangonaba pilatako man·jawa. Maina Isolni jako ong·na siengjok, unigimin Isolsa an·tang jako ra·e sason ka·na siengjok. Unigimin darangni jakoba on·jawajok Isolde. Unigimin an·ching ia bon·kamani salo maidake tarisona nanga, an·chingna Niam Gitalo sea donga. Iarangko poraie an·chingara namgipa janggi jokaona katnape dongsona nanga. Gitel Isol agana, angko ra·chake angni watatgipako bebe ra·gipan an·senga, ine Gitel Jisu Kristo agana. Nibo, Jisuni Isolni watatgipa kattarangko ra·chake bebe ra·gipan an·sengana. Maina ua jokatako man·chongmotgen. Jean Isolni Niam kattako nampilatachim, uni ge·etao dongachim, bebe ra·achim, skatang dakjachim, Isolna kena bamachim, dakgiparang jokatako man·chongmotgnok. Gitel Isol agana, iano sninggipa sak 12ko seokchina ine aganoa. Indake ia watatarangni chasongoba sak 12 seokaha, indake mondoliko rikaha. Indake da·aloba mondolini krong dake sak 12ko seoke mondoliko rikchina angna on·enga. Unigimin ian an·chingna mondolini krong ong·gen. Iako anga mande bang·ba jokode tarigen. Indake Gitel Isol agana, iano memsaipba donggen, uan rani ong·a, ine Gitel Jisu Kristo agana. Nibo, Isolni songnokko rikahani gimin da·ode rajaba donggnok, raniba donggnok, uarangsa Israel manderangko nirokgnok. Maina Isolde, Jisude, rajarangni raja, gitelrangni gitel ong·e donggen. Aro an·chingan sason ka·gipa, dilgipa, nirokgipa ong·gnok. An·ching Lebi kamal gita ong·e, me·asarangba, me·chikrangba, Isolni Lebi kamalrang gita ong·gnok. Unigimin an·ching da·alo indakgipa salgini rani ong·na, salgini rasongko man·pana an·ching tarigiparang ong·na nanggen. Indake an·chingna namgipa ian janggi jokani. Gitel Isol agana, pilak Isolni manderang katnape jokchina ia mondoliko watataha, ine Jehoba agana. Nibo, ia da·o angni tarienggipa mondoliko Isola maina watatahana, a·gilsak gimikan uno katnape jokpachina gita ia Jaion Watatako Isol watatahana. Unigimin iano katnape dongchimbo aro iano katnape jokchimbo. Maina dukni salo katnape srik srik dongnua gita ia jamdapni ning·osa dongnugenna, Jaion Watataosa. Unigimin iakosa Isol gerao ka·gen aro iakosa salgini sipairang gerao ka·e warachakgen, chelchakgen. Jekai an·chingna salgini bilakgipa sa·grerangko watatna am·engjok. Uarangara Michael, Rafael dakgiparang. Aro uni sa·grerang bang·en donga, sipairang, salgini sipairang, uko watate an·tangni manderangko nirokgnok ia Jaion Watata mondolio. Unigimin baheraode maming saloba Isol chelchakjawaha. Ua andaken baheraode a·gilsakan skatang ong·aignok, maina Isol iakode namnikjaha, watgalaignok. Unigimin a·gilsako tom·tomani, tom·tomani inon rang·san bon·tkimitani ong·na siongaha. Uni gimin ka·sara jong ada no abirang, na·simang tarisobo aro katnape jokbo aro kakket bi·bio Isolna on·kange tarie jokchimbo. Sakantina ian Gitel Jisuni bang·bea pattirang ong·china. Haleluya, amen, haleluya.